En 7 días comenzamos. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Xiyektia tonkawita tia tikwelitili ipan tomeltahtol. En 7 días comenzamos. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Xiyektia tonkawita tia tikwelitili ipan tomeltahtol.